Mentre che j'anglèis a j'ero lì ant ël pòrt, an sle nav, Garibaldi a l'ha pagà ij cìvich ëd Napoli, lor sì a l'han lassalo intré sensa rogne, ël re Franceschiello a l'é cagasse a còl, a l'é montasse an batel a vapor, a l'ha bandonà la sità. I l'oma fàit un travajòt lest e gnun a l'ha fermà l'avansada dj'agnolòt. Bin, ma Cialdini a l'ha portà 40.000 borbònich a Fnestrele, neh? Sor general, Cialdini... Cialdini a l'é nen stàit bon d'ampërzoné 40.000 borbònich. A l'ha portane sima mach an tre, quat. A seurto tuti, ch'a stago mach Sobré, Chabrand, Giacolèt e Baudin. A l'era un comand! Ampërzoné 40.000 a l'era mè comand! Chi seve voi për manché 'l comand dàit? Bòla, che figura da cicolaté! I seve mach dij cagabraje, mach dij contabale, mach! Fin-a Garibaldi. Piora nen, Anita. Nojàutri i dovìo creé a Fnestrele ël prim lager dla stòria, crispa! Andoa la gent a travaja, a chërpa, ma voi i l'eve lassaje tuti là. Sor general, ma a-i é pa ancora ël treno da Napoli a Fnestrele. I-j pòrti a pé da Gaeta a Pinareul. Tra 100 agn i saroma pien ëd napolòt, fa pa da manca ëd deporteje. La stòria! Vojàutri i seve pa lòn ch'a l'é la stòria! A venta fé cheicòsa ëd gram, dësnò ij piemontèis a saran dësmentià, ma a më stupiss nen ch'a sia dësmentià në strop dë svaporì parèj 'd vojàutri. Vojàutri torlopopo! I l'eve mai dame da ment! An col pòst ancheul al diav ëd Fnestrele a l'é mai rivaje gnente d'interessant! Gnun-e guère, gnun-e canonà, gnun-e marende sinòire. La ròba pì bruta ch'a l'é capitaje a l'é che son ciapame la freidura e mia magna Cornelia a l'é cascaje ij dent a fòrsa ëd batje. Da quandi ch'a l'han fàit sta fortëssa dël pento, ij fransèis a l'han sempe fàit ël gir da l'àutra part. A-i friciola nen na busa, ambelelì! Bòja pluch! Mi l'hai dive ëd deporté un pòch ëd gent për porté un pòch ëd vita ant ës përtus! Për ripopolé la montagna! L'eve portane mach quat! Përchè quat? Për simpatìa? Për tenje për man? E Fnestrele a restrà për sempe ël pòst inùtil ch'a l'é sempe stàit! Con l'oberge dij barbèt andoa a fan la supa e ël fricandò! Fòrsa, Anita, magara a buto ti a fé la cambrera. Fnestrele a podìa vnì na fortëssa pien-a d'oror, con le lòsne, ij tron e le caròte ëd giassa, un pòst pì interessant che Cupole Lido. Noi i dovìo esse ij bòja dij Savòja. Soma gnanca bon ëd fé lolì. Adess, ò ch'a-i nass un giornalista tipo Pino Aprile ch'a s'inventa tut ëd pianta, ò figuroma coma ëd pòvri Gianso ch'a l'han combinà gnente an tuta soa stòria. Andé pura a anciochéve ëd barbera.